Yes, sir. Ndakĩtali ndwĩkale. Neko ũu ĩngĩ. Ĩkale, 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 ndakĩtali. Asante sana, mũthikĩĩsya, tĩenda ũtonyelela nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ, etha nũũ ũkũnĩte simũ eka ũkũna. Nĩithyĩ tĩendamba ũkũna nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ nĩtatetya ngũkũ. Tĩikanange ndatĩka mbingĩ, ũendee na ũkũna, na noendee na ũkwĩa nĩithyĩ tĩ ũkũna. Hello? Hello? Asante sana, mũthikĩĩsya, asante kwa onthe ala measya me mĩtambonĩ. Ũngĩ ũnũasya mĩtambo ĩsewesawa etawa Mũtembezi John Mumo David, embĩa maũndũ mesewesawa. John Mwanzi Manzakanti, embĩa onake mĩtambonĩ na aende na kwĩw'a nesa nĩ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Mũthikĩĩsya, simũ yitũ nĩyo tĩendee na ũmĩsisya o vanini, nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ nĩtalika nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Oh. Ũndũ no ũvetasya. Hey. Hello. Wake wata? Nesa, ye. Nesa, nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Tũnenete naũ? Na kombete John. Yes, John. Nũndũ wa o ila itũ sya mũsyĩ ndikamũka mũrendo mũsyĩ no mbisi. Ĩ? Ngũkwĩa ĩ. Nĩweta John njĩra yĩmwe nũndũ mũsyĩ membete ndienda. Makaĩla mbisi sya mũsyĩ. Ĩ. Ĩ, lakini John no yaku. Ĩu yakwa ko. Aya, ũngamĩla o vau yu nĩw'a network yĩ kavandũ kathingithanga mũno. Thĩna nĩ mwaũ, John? Na umĩte va? Kwitũ Kitui. Ĩĩ. Ĩĩ. Hello. Okay. Kwitũ Kitui andũ ketawa Mwingĩ. Ĩĩ, kwatĩĩa simũ vau wathingithanga tĩikeũkwĩw'a. Yu nyie nĩneethĩiwe nĩ na thĩna, twatwaanĩte mwaka wa 2019. 2019. Na twathi mwaka na kamwe, lakini nĩtwaana kĩndũ kya kũveva ndikataĩra asyoka ũvakie na kana ka kavĩsĩ kaku. Oh, ve vandũ waĩ mũtwae na o kana kana ka kavĩsĩ. Ĩĩ, na nyie namerĩkĩla tondũ nyie namũkũnda. Ĩĩ. Na yu twoka twekalany'a na kĩũthi kya kũonesa myaka ĩsu kuma 2019 mpaka 2022 nĩvo thĩna ũnambĩĩa. 2022. Na yu wĩthĩa nĩngũka ngũkĩkwata kĩu kĩkũnĩte simũ. Ngĩkũlya kĩu, tũkekeana, nũndũ mathaka mekie mũndũ na kĩu nĩyo ya menda ĩkũngũlany'a. O tũkwekeana, o kĩla, ũla ũndũ wa mũsyĩ mũndũ, ũla akekea mũndũ ũngĩ, nũndũ watekea mara Ĩĩ. Ngũmwekea. Ĩĩ. Amba yu wekwa kĩvendo kĩteka wa vidio mũno. Okakwata kawĩla vandũ vangĩ. Ĩkakwata wĩasa kwĩthĩa mbatu, ũngĩ no mũtindo ũsu mbatu ndũimanĩsyo. Ĩĩ. O athi, o kwĩkalanga kana na simũ kũmĩete nĩ mũvũle simũ nĩ ombea ya ndozi kaje. Lakini nyina za kwatĩĩa simũ mbaa ngeza kwĩthĩa na ya mũndũ nĩ matu kũmona nake ũkutana. Ĩĩ. Nĩnarata ũka natie kĩndũ kĩtangona vala andĩkĩte mũndũ ndĩrĩ na manzĩte yo na kuendu. Nũndũ nekalaa twathũkũma. Athũkũmaa na kũndũ vala ngũthũkũma nĩnandĩkĩte yani kĩla kĩmwe kana nongameo yesu. Nonganĩo yake nũndũ naĩlĩie mũtindo ũsu ti mũseo wa kĩla natwĩka mũndũ ateanĩna. Yu wasyokie ambĩa nũkwatie wĩa ũngĩ. Nakwa kwatete kang'alekite kawĩla kaka kambeni ya lazima iko kati ya wambo indo yakwa lakini nasema atia. Kuma kwa imwe wa kelĩ. Ĩla namwatĩie tĩokie esa kũka nesa yakwatie ya hoteli. Na ĩla akwatie hoteli namũrukie ũndũ mũndũ na nenda tũwekia na tũtethanie. Nũndũ tũkitonyia ĩla nokie na twasikele na kĩndũ tũnakĩndũ kwa kĩndũ itũ. Mwĩna syana ilĩ we nake? Ĩĩ. Tũkara ka ndithi watu ngĩtwekana nake kuma mwei wa kelĩ. Tũvika mwei wa kana ũkaesa kũtũĩa kĩla kĩonda katheni. Yaani kino na mukana ndaka na bado na ndaka zenja. Nĩnalika account ya online ya wazungu ambayo na mada na kundatu. Matũmanie o SMS sya wendo. Kwa hiyo yake mare majarire mezi sya wendo ku. Inya za kule kinu ni kingu mango mwana na ranga nyongo na kana tukikara. Nambo kumurata none mundu kae nyengeka ndikwenda ngekwenda wewe kwika nari wo. Ino kina nyena zino zimu ya kwa nyina tumia zimu nini. Kao kuka ya katini wewe nini. Na ina na kana ya dia nana mundu kwa ya ita ya kuna binti ya zimu yako. Na mwendo ya dina ku na ngoka ni gara. Adi ka yo ni kana yo na ni kana. Twajaja mada muozi. Yo kesa kwithia yalo zia kwa namba. Ndio ndio. Lakini ana lakini ni ta kuimanyana. Ine kala nje na ke imba birinye na kana kwa cha kwa. Ni ne ra go ni na ndio ndio manya kwa cha ra. Na ni ngukani ke kwa nenge kana na mwana mtu mko na mjadi na ke cha itio ziana na. Nande ngutwae wala ino ngutwae kwananya na ndake mwana nake te mũndũ usiana nake nũkwatya. Nina murathi na andelewa izi andelewa na nina mwende lakini mana mwa kona ona ngozea ndeze kwĩtya pole ũthũkĩĩkĩle jumbema. Ndeze kwazia ni pole. Eka ndeze kwazia pole. Yu tokera kwa, kĩndũ yu kila yu ki mali ya kwa mwenda ni no ni kila kitoke mali wala ni. Mana mo mweyo itwe na tu. Uno ja kwa rawe ya yuba. Zande na kala ndio na kuna na ndio kwa pande. Auka kwa rawe ngo. Hello? John, ngũkũlya ĩ? Wĩna laini ũngĩ eko? Kwa nene ava ũyũ nĩtakwĩw'a kavaa. Iwe mũkũta na kwa dio kwa nene. Kwata wĩa? Mũtethi nĩ ũngĩ mũnene kidogo, shilingi 400 kwa mũthenya, watu wanavaa maana. Hiyo sasa hivi ya hiyo bandi kama sasa kidogo. Nũndũ ma atoma uma Mombasa, ai mwa kwa ile ya kioko hiyo yani. Mũndũ ũcio akasyoka sitano syetu na kwa mũthenya ũyũ akataka kwa shilingi 400. Na wĩsyoka sitano syetu kũkora ũtamosu. Enye mana mwene mwendekana kĩtu kya mbee. Mana mosu kuma mwanza ya kwa ndio kwa kalengwa mbali kwa uye nomba. Kwa kuru vyo ndo ika mama. Ina na ndio kangu yani. Ni kakile kwa na kwa ndio wana ndio yo kele tu kukini kena nyaka ina. Na ni kavaa mbese kala kitu nyango keka ndo wana watu. Ĩĩ. Yu, katika hizi ngoma londo. Ndio kwa ndio. Maana mwene mwene, ndio kwa ndio yake yakwa ni kwa ni mwene ndio ngao mkia. Ndika wo nũndũ ũyũ kĩna wendi ama mũtia katika stage ĩla twĩ. Ũyũ kĩna sini ndete wana wakwa wothe. Ona ĩrĩa ikuka moko. Kiaga kĩna kwa kuja na gako. Nini nĩkalũtaga nyako sina mpaka ĩyo sina yako. Nini nĩ baadhi ya nini kĩla kĩna kĩonze. Kwa kweli nĩ ekuri no zie kuka neze amba nduve mũndũ ne. Ĩno ya mũndũ ne ameze ya mwe. Mapenzi yako ilikuwa tamu sana. Ati nini? Mapenzi yako? Ama mapenzi yako ilikuwa tamu sana. Ina mwanaume. Ukumwe mapenzi maku maya naye ma. Yana kitu kinacho mwanaume na jamaa kama kwa raha na nini sana. Anaona message ya mtu mmoja mmoja na karibia kufika kwa nyumba au video zikike simu. Kwa hivyo tuonane kesho. Ina ere abu na makulu iko wewe utuku wa wewe na ndio cha kata na wewe ni na basi wa ya ni mpaka basi wa ya kwa ya. Ni ndio basi wa ya kata na kwa ya ni ndio. No kana amwĩte simũ yake, na amwĩa mbingũe simũ. Ve kĩndũ ngwenda kwĩka ata kũsya ĩsiko. Nĩ kĩndũ kĩsina ndeke na video nĩ mũthenya. Na nĩ vata mũno kũsoma Biblia. Ũndũ kĩla neethĩĩtwe kũema tũmĩele nene na kĩjiĩkia kũkĩĩla, na sya kanitha nĩekatululwa kana natũmĩa tene. Ĩsĩ nĩ kwa kuona ta ngwĩka ata ngũĩ tũingũlya andũ amwe. Ĩndũ nĩekatululwa, nyoka ndũmĩaa na mĩwĩana. Ĩĩ. Ĩĩ, yu no kĩna mwe mbingũe. Neno sele ni hapa na ya hizi ni mkaje. Na nani ngwazi. Mwana ngwazi mke kangira jo sana. Yana ni sasa na hizo nana. Enda na kama ndo na. Na mkulia vai yana ni na kama ndo na. Hello? Ele na mkulia ba. Ambĩa nũndethie vala ũthũkũma. Ĩĩ. Nakĩta kwĩw'a nyie nakũnĩka mũno na namũkũnĩka. Namũkũnĩka na Na mũkũlye na kĩla na kana mbo singa bulu. Nĩthi nathũmũisye ngoo yakwa. Na ĩla ũkenda mũndũ kaena, ena vata na ndĩw'ĩka ndĩkĩsaa mũndũ kĩndĩkĩ na ala ũkũlĩka manyĩsya ende. Okay, yu wendaa tũmũtumũsye? Na mũtumũsye nĩ kaenda lia ona kana nĩ mwana juma la juu ili tu nyumba. Ĩĩ, aya, kwatĩo vau tũmũneenye. Okay. Simu inasumbua. Ĩ simũ nĩ. Wanekea namba itesyo. Ĩsu ũmũnthĩ. Ĩna thĩna. Nĩmokĩthie mo. Ai, oikw'a. Tũkwetio voice. We. Call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Kwa hiyo, kwete mbeleka, kwete thermos. Alamka. Wa? The mobile you're calling is not responding. Aha, no respond. Madam ũsu. Neno ndi kwa memo. Sinda hile onena kwa niaba ya mũndũ ũngĩ. No eka kenene. The mobile you're calling is not responding. Call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Nĩkyamũlũmba. Nĩkyamũlũmba. Kyamũlendete. Mayĩtĩkĩle kwasa simũ. Wĩana? Mũsũngũ. Hoteli. Watavalũkya. Watavalũkya mbilika. Ilikawa shift imekawa ĩsu. Ĩsu ya 400. Na rĩu nĩ deal ĩteo. Vanana wa day. Wote mũndũ mũka ũthuie. Nĩthĩ na wambĩe vu. The mobile you're calling is not responding. Airtel. Mũndũ wĩtawa John. Yes. Konwota. Iwe. Wĩthĩa mbĩsĩ. Na ona nĩ saingĩ ta vile lazima no kwanza kwĩthĩa kĩrĩa vandũ. Amĩthĩa hizi no nĩ kana kwa sababu kuna lazima na kwa sababu ndio kwa mbĩsĩ kwa hiyo na mbĩsĩ kwa hiyo ya kwa. Kwĩthĩa mũndũ ũsu e online, bado eosya na mũndũ. Ĩĩ. Ĩwethĩa na kamũtuko kau ka, Na mwĩ o nake? Ĩĩ, twĩ nake, no ningĩ twĩkala nake mama kwakwa. Nĩũkũlya ĩ, mwonanĩe va inywe? Nake taoni vandũ vetawa Mwingĩ. O Mwingĩ taoni? Aithũkũma? Ndathũkũmaa. Niĩ nathũkũmaa, no nathũkũmaa kwa Tete Stephen Mwingĩ. Oh. Oh, okay. Kwata tũsisye ĩngĩ kana ĩtũmũkwatya o ndatĩka ĩmwe. Ndikana nĩngũkwenda. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Ĩĩ. Asa wĩte nginya kwakwa. Asa waku wĩ kwake. Manje. Ĩkya. Osa simũ. The mobile. Okay. Ayu John ye? Aki aku no kwata? Ona veve ayinya no no gitumi ni gita. Mũndũ ũcio aronya ũkaũkwĩa no kwali. Mũtheko ya gũkaema na zira ya gũka na za mũndũ ũcio serious, serious. Ti ũkwĩw'a nesa. Ngũkwĩa ĩ. Mũndũ ũcio atanyavika nyũmba kaitano isu. Na ndio mfanya zile wewe na zikio. Unaona ndio kwa kukumisha kuma moyo usiwa kana ukuma moyo wa emu wa kana. Mũndũ ũcio nathĩrĩrie la ndethe, lakini waĩti na ĩno ngie. Baji mo kĩvĩtu. Ũnogia nengo kakalĩ kake kwa ndatĩka cia nũndũ. Watwaitha njoa vanini na wĩa ume. Lakini ndasikĩte ndĩ nathie kĩvĩla jana jiwe kana. Oh, kĩvĩla kya ndeleva kidogo nĩla kye. Kweli ikyongele cushion. Nokuya mũndũ ũcio nathĩrĩrie na kaĩlo kũya. Ĩkala ndũinĩ. Nũndũ nyina anĩtie. Oh. Okay. Eka tũũtethie indĩ. Sawa, sawa. Eka tũũtethie na pole. Ya. Ũkwene vanathelela vaĩ ngalĩnĩ. Kĩvĩla kya ndeleva kyongele cushion. Ile. Kĩndũ kĩna kĩnenio ĩyona, ve andũ manonio te ngũĩ. Ndikwĩa the moment mũndũ ũme woonia mũndũ mũka nũmwendete mũno, mwambĩĩa mathĩna maku mambĩĩa vau. Na John nĩwe woosie na oonia mũndũ mũka wendo mwingĩ excess.